Numbers. Gindaaswinag. Gindaaswinag. Zero. Gaa gegoo. One. Bezhig. Two. Niizh. Three. Nswi. Four. Niiwin. Five. Naanan. Six. Ngodwaaswi. Seven. Niizhwaaswi. Eight. Nshwaaswi. Nine. Zhaangswi. 10. Mdaaswi. 11. Mdaaswi shi bezhig. 12. Mdaaswi shi niizh. 13. Mdaaswi shi nswi. 14. Mdaaswi shi niiwin. 15. Mdaaswi shi naanan. 16. Mdaaswi shi ngodwaaswi. 17. Mdaaswi shi niizhwaaswi. 18. Mdaaswi shi nshwaaswi. 19. Mdaaswi shi zhaangswi. 20. Niizhtana. 20. Niizhtana. 30. Nsimdana. 40. Niimdana. 50. Naanmidna. 60. Ngodwaasmidna. 70. Niizhwaasmidna. 80. Nshwaasmidna. 90. Zhaangsmidna. 100. Ngodwaak. 100. Ngodwaak. 200. Niizhwaak. 300. Nswaak. 400. Niiwaak. 500. Naanwaak. 600. Ngodwaaswaak. 700. Niizhwaaswaak. 800. Nshwaaswaak. 900. Zhaangswaak. 1000. Mdaaswaak. One times, once, ngoding. Two times, twice, niizhing. Three times, nsing. Four times, niiwing. Five times, naaning. Six times, ngodwaaching. Seven times, niizhwaaching. Eight times, nishwaaching. Nine times, zhaangching. 10 times, mdaaching. 1000, mdaaswaak. 2000, mdaaswaak niizhing. 3000, mdaaswaak nsing. 4000, mdaaswaak niiwing. 5000, mdaaswaak naaning. 6000, mdaaswaak ngodwaaching. 7000, mdaaswaak niizhwaaching. 8000, mdaaswaak nshwaaching. 9000, mdaaswaak zhaangching. 10,000, mdaaswaak mdaaching. Addition. Maamwi gindaaswin. When I do the plus, I use the word miinwaa. Miinwaa, and, plus. For when I want to use equals, I say aaniish mnik. How much is that? Now, one. Mdaaswi miinwaa bezhig. Aaniish mnik wi? Mdaaswi shi bezhig. Two. Niizhwaak miinwaa niiwin. Aaniish mnik wi? Niizhwaak shi niiwin. Nswi, three. Niiwaak miinwaa mdaaswi shi zhaangswi. Aaniish mnik wi? Niiwaak shi mdaaswi shi zhaangswi. Four, niiwin. Naanwaak miinwaa ngodwaasmidna. Aaniish mnik wi? Naanwaak shi ngodwaasmidna. Mdaaswaak nsing miinwaa ngodwaak shi niizh. Aaniish mnik wi? Mdaaswaak nsing ashi ngodwaak shi niizh. Subtraction, daapnan, daapnigaadeg. For the minus sign, I say the word daapnan, take away. For the equal sign, I say aaniish mnik wi? How much is that? One, bezhig. Mdaaswi daapnan bezhig. Aaniish mnik wi? Zhaangswi. Two, niizh. Niizhwaak daapnan niiwin. Aaniish mnik wi? Ngodwaak shi zhaangsmidna shi ngodwaaswi. Nswi, three. Niiwaak daapnan mdaaswi shi zhaangswi. Aaniish mnik wi? Nswaak shi nshwaaswaak shi bezhig. Four, niiwin. Naanwaak daapnan ngodwaasmidna. Aaniish mnik wi? Niiwaak shi niimdana. Five, naanan. Mdaaswaak nsing daapnan ngodwaak shi niizh. Aaniish mnik wi? Mdaaswaak niizhing shi nishwaaswaak shi zhaangsmidna shi nshwaaswi. Multiplication. Ching. I use the word ching. Ngoding, once. Ching, times. Aaniish mnik wi? How much is that? Niizh ngoding. Aaniish mnik wi? Niizh. Two. Niizh niizhing. Aaniish mnik wi? Niiwin. Three, nswi. Niiwin nsing. Aaniish mnik wi? Mdaaswi shi niizh. Four, niiwin. Mdaaswi shi nswi naaning. Aaniish mnik wi? Ngodwaasmidna shi naanan. Five, naanan. Ngodwaak zhaangching. Aaniish mnik wi? Zhaangswaak.